Tha Daibhidh ag ràdh, Riutsa, a Thighearna, togaidh mi m' anam suas. Annadsa, mo Dhia, cuiridh mi mo dhòchas. Fàilte, a chàirdean, chun na seirbheis air-loidhne an-diugh. Tòisichidh sinn ann a bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an 19mh Salm, an toiseach, agus a' seinn an toiseach gus an ceathramh earrann. Trì rannan, ma-thà. Far a bheil e sgrìobhte: Glòir Dhè làn-fhoillsichidh na nèamh, 's na speuran gnìomh a làmh. Tha là a' dèanamh sgeul do là, is oidhche dh'oidhch' gun tàmh. A' teagasg eòlais anns gach àit, oir chan eil ionad ann, no cainnt no ùirgheall fòs air bith, nach cuala an guth gach àm. Chaidh 'm fuaim air feadh gach tìr a-mach, am facal chaidh an cèin, gu crìch na cruinne, chuir e annt' buan-phàillean àrd don ghrèin. Na trì rannan a tha seo, agus bidh ar caraid Athadh Dàmair a' seinn, agus tha cothrom agaibhse a bhith a' seinn còmhla ris, no dìreach a bhith ag èisteachd ris agus a' meòrachadh air na faclan a tha e a' seinn, dìreach mar a thogras sibh. An 19mh Salm, an toiseach. Glòir Dhè làn-fhoillsichidh na nèamh, 's na speuran gnìomh a làmh. Glòir Dhè leis an fhoillsichidh na nèamh, 's na speuran gnìomh a làmh. Tha là a' dèanamh sgeul do là, is oidhche dh'oidhch' gun tàmh. A' teagasg eòlais anns gach àit, oir chan eil aon an domhan, no chainnt no ùrgheil fòs air bith, nach cuala an guth gach àm. Chaidh m' fhuaim air feadh gach tìr a-mach, am facal chaidh an cèin, gu crìch na cruinne chuir e annt, buan fàillean àrd don ghrèin. Bidh sinn a' tighinn dlùth an Tighearna a-nis ann an ùrnaigh, agus bidh mi a' cleachdadh na h-ùrnaigh eadar-eaglaisich airson na seachdain seo, an dà chuid, an Gairm gu Ùrnaigh agus an ùrnaigh fhèin. Tha sinn fhathast air turas air a bheil a h-uile rud a' sìor atharrachadh. Bidh rudan a' tachairt agus cha bhi fhios againn, ma dh'fhaodte fad àm fada, an robh iad cudromach no na bha iad a' ciallachadh. Chan eil iad fhathast soilleir dar tuigsinn. Cha deach eachdraidh ar là a sgrìobhadh fhathast, chan eil e againn ri leughadh. Ach bidh làithean a dh'fhaodar dealbh eachdraidh ar là ann an dòighean nach gabh an tuigsinn fhathast. Bha turas sluagh Israeil, mu leughas sinn ann an leabhar Exodus, gan toirt a dh'iomadh àite agus tachartas a bha cudromach. Nam measg bha an turas do shliabh Shìnai, far an d' fhuair iad àitheantan an Tighearna, na deich àitheantan a tha aig cridhe sgeulachd leabhar Exodus. Tha am pàirt sin sgeulachd a' tòiseachadh le cuimhneachadh gur e an Tighearna, Dia an t-sluaigh, a shaor iad. Às dèidh sin, thig na h-àitheantan a' dealbhadh òrdugh beatha coimhearsnachd Israeil. Anns na làithean doirbh seo, cuimhnicheamaid gur e an Tighearna ar Dia a shaoras sinn, agus a dheònaicheas dhuinn beatha agus dòchas gum blàthaicheadh ar coimhearsnachdan a-rithist. Gairmeamaid a-nis air ainm an Tighearna. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna ar Dia, tha sinn a' cuimhneachadh gur tusa an Tì a tha romhainn air an t-slighe. Mar a rinn thu siubhal maille rinn anns na làithean a dh'fhalbh, dèan siubhal maille rinn an-diugh. Bi maille rinn, do shluagh, anns gach càs. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna ar Dia, tha sinn a' cuimhneachadh gur tusa an tì a dheònaicheas beatha dhaibh uile a ghairmeas ort. Tha sinn a' gairm ort a-nis, le earbsa gum freagair thu sinn ann an àm do thoil fhèin. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna ar Dia, tha sinn a' cuimhneachadh gur tusa an tì a labhras ri do shluagh agus a dheònaicheas dhaibh facal na beatha. Labhair rinn an-diugh led fhacal. Deònaich dhuinn beatha agus dòchas às ùr. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna ar Dia, tha sinn a' cuimhneachadh gu bheil thu tròcaireach agus gràsmhor, agus gu bheil thu làn gràidh. Deònaich dhuinn tuigse agus comas gus faclan comhfhurtachd a labhairt, agus gliocas gus faclan dòchais a labhairt. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna ar Dia, tha sinn a' cuimhneachadh gu bheil do Mhac a' toirt dhuinn cuireadh gràdh a thoirt dhut, le cridhe agus anam agus inntinn, agus ar coimhearsnaich a ghràdhachadh mar sinn fhèin. Deònaich dhuinn gràs gus sin a dhèanamh anns na làithean seo. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. Amen. Agus a-nis, mar a theagaisg an Tighearna do na deisciobail, tha sinne ag ùrnaigh. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd. Gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Leughaidh sinn a-nis Salm 19. Cuiridh na nèamhan an cèill glòir Dhè, agus nochdaidh na speuran gnìomh a làmh. Tha là a' dèanamh sgeul do là, agus oidhche a' foillseachadh eòlais do dh'oidhche. Chan eil cainnt, chan eil briathran anns nach cluinnear an guth. Air feadh na talmhainn uile chaidh am fuaim a-mach agus am facal gu iomall an domhain. Don ghrèin chuir e pàillean annta, agus tha i mar nuadh-fhear pòsta a' teachd a-mach às a sheòmar, nì i gàirdeachas mar ghaisgeach a' ruith na rèise. Tha a dol a-mach o chrìch na speur, agus a cuairt gu ruig na crìochan, agus chan eil nì air bith a dh'fhalaichear o a teas. Is iomlan lagh an Tighearna, ag iompachadh an anama, tha fianais an Tighearna cinnteach, a' dèanamh a' bhaoghalta glic. Tha reachdan an Tighearna ceart, a' dèanamh a' chridhe aoibhneach, tha àithne an Tighearna glan, a' soillseachadh nan sùil. Tha eagal an Tighearna fìorghlan, a' maireachdainn am feast, is fìrinn breitheanais an Tighearna, tha iad gu h-iomlan cothromach. Nas mò rin iarraidh tha iad na an t-òr, seadh, na mòran den òr fhìorghlan, agus nas mìlse na a' mhil, seadh, na a' mhil a shileas às na cìrean-meala. Os bàrr, tha do sheirbheiseach a' faotainn rabhaidh uapa, nan coimhead tha mòr-dhuais. Cò a thuigeas a sheachrain? O lochdan dìomhair glan thusa mi. Mar an ceudna, o pheacaidhean dànadais cùm air ais d' òglach, na biodh àrd-cheannas aca orm. An sin bidh mi ionraic agus bidh mi neo-chiontach o easaontas mòr. Biodh briathran mo bheòil agus smuaintean mo chridhe taitneach ad làthair, a Thighearna, mo charraig agus m' fhear-saoraidh. Tha mi a' dol a leughadh bhon litir do na Ròmanaich anns an 7mh caibideil, bhon 7mh earrann thairis gu 13mh earrann. Dè, mar sin, a chanas sinn? Gu bheil an lagh na pheacadh? Na tachradh e gu bràth. Ach cha b' aithne dhomh peacadh ach tron lagh. Cha bhiodh eòlas air a bhith agam air sannt, mura biodh an lagh air cantainn, na sanntaich. Ach a' glacadh cothrom tron àithne, thug am peacadh gu buil annam a h-uile seòrsa sannt. Às aonais an lagha, tha am peacadh marbh. Bha mi aig aon àm beò às aonais an lagha, ach nuair a thàinig an àithne, thàinig am peacadh beò agus bhàsaich mise. Agus fhuair mi an àithne a bha air a bhith gu beatha dhomh, na bàs dhomh. Oir a' glacadh cothrom tron àithne, mheall am peacadh mi agus troimhe mharbh e mi. Mar sin, tha an lagh naomh, agus tha an àithne naomh agus fìreanta agus math. An tug an rud a bha math, mar sin, bàs thugam? Na tachradh e gu bràth. B' e am bàs a bh' ann a' toirt bàs gu buil annamsa tro na bha math, airson 's gum biodh am peacadh air a shealltainn mar pheacadh, agus tron àithne gum fàsadh am peacadh peacach thar tomhais. Gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh Fhacail, agus d' a ainm gu robh moladh agus glòir. Amen. Agus tapadh leat do Sheonaidh Apa Dheamhnain airson a bhith a' dèanamh nan leughaidhean. A-nis, tha sinn a' dol a bhith a' seinn aon uair eile a chum cliù an Tighearna, a-rithist anns an 19mh Salm, aig an 7mh earrann, agus a' seinn ceithir rannan bhon a sin. Far a bheil e sgrìobhte: Is iomlan lagh Iehòbhah mhòir, an t-anam iompaichidh e. Teisteas an Tighearna tha dearbh, an sìmplidh glic 's e nì. Tha statuin fòs an Tighearna ceart, cur aoibhneis anns a' chridhe, glan àithntean Dhè a' soillseachadh nan sùl nach math a chì. Eagal an Tighearna, fìor-ghlan e, buan-mhaireannach a ghnàth, fìor agus cothromach air fad a bhreitheanais a tà. Is fheàrr rin iarraidh iad na 'n t-òr, an t-òr as fheàrr air bith, nas mìlse na a' mhil tha iad, no cìr-mheala ri h-ith. Na ceithir rannan a tha seo: Is iomlan lagh Iehòbhah mhòir, an t-anam iompaichidh e. Agus a-rithist bidh Athrù a' seinn, agus ma tha sibh ag iarraidh, 's urrainn dhuibh a bhith a' seinn còmhla ris, no dìreach a bhith ag èisteachd ris agus a' smaoineachadh air na faclan, dìreach mar a thogras sibh. Is iomlan lagh Iehòbhah mhòr, an t-ainm iompaichidh e. Is iomlan lagh Iehòbhah mhòr, an t-ainm iompaichidh e. Teisteas an Tighearna tha dearbh, an simplidh glic 's e nì. Tha stad an fòs an Tighearna ceart, chuir Chan e a soilseachadh nan saoghal nach math ach i eagal an Tighearna fìor ghlan e buan bhàthanach ach na fìor agus cùramach air bàt a bhreithnais atá. Is iarraidh iad nan toirt an toradh siar air bith nas miosa na bheil iad no cìr bheala ràithidh. Biodh briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoraidh. Amen. Airson àm goirid an-diugh, a chàirdean, tha sinn a' dol a bhith a' beachdachadh air mar a tha sinn a' faighinn eòlas air Dia agus eòlas oirnn fhèin, agus cho bunaiteach agus cho deatamach 's a tha facal Dhè, mar a tha againn anns na Sgriobtairean, ann a bhith a' faighinn an dà eòlas seo. A-nis, feumar aideachadh an toiseach nach e eòlas iomlan a' dol a bhith againne. Tha nàdar Dhè agus tha gliocas Dhè ro àrd dhuinn, ann an dòigh, chan eil ar n-inntinnean comasach a bhith a' faighinn grèim air, mar gum biodh, gu h-iomlan. Tha sinn a' faicinn, thuirt an t-Abstol Pòl, anns an àm seo gu dorcha tro ghloinne. Anns a' bheatha seo, air an talamh seo, chan eil e comasach dhuinn a bhith a' tuigsinn Dhè gu buileach agus gu h-iomlan. Agus ma dh'fhaodte, faodar a ràdh nach eil e comasach a bhith a' tuigsinn nàdar an duine, ar nàdar fhèin, gu buileach agus gu h-iomlan. Ach ann a bhith air ar treòrachadh le facal Dhè, air ar treòrachadh leis na Sgriobtairean, tha comasach eòlas nas fheàrr agus nas doimhne againn air an dà chuid, Dia agus oirnn fhèin. Agus bidh sinn air ar stiùireadh an-diugh leis a' chiad phàirt den sgriobtar a chaidh a leughadh dhuinn le Heine, an 19mh Salm. 'S tha sinn air a bhith a' seinn an Salm seo cuideachd. Agus bidh sinn gar treòrachadh. Is e Salm inntinneach a th' ann, 's e Salm bòidheach a th' ann, nam bheachd-sa tha na faclan aig toiseach an t-Salm a tha seo am measg na faclan as bòidhche, is na dealbhan as bòidhche 's a th' againn ann an leabhar nan Salm air fad. Cuiridh na nèamhan an cèill glòir Dhè agus nochdaidh na speuran gnìomh a làmh. Tha là a' dèanamh sgeul do là agus oidhche a' foillseachadh eòlais do dh'oidhche. Chan eil cainnt no briathran anns nach cluinnear an guth. Air feadh na talmhainn uile chaidh am fuaim a-mach, agus am facal gu iomall an domhain. O, 's e ìomhaigh prìseil a tha sin ann an da-rìribh. Ach 's e Salm inntinneach a th' ann, oir tha e a' tuiteam mar gum biodh ann an dà leth, eadar a' chiad earrann agus an t-siathamh earrann agus an dèidh sin on t-seachdamh earrann gus an 14mh earrann. Tha briseadh ann mar gum biodh eadar a' chiad phàirt agus an dàrna pàirt, agus tha cuid de sgoilearan ag ràdh gur e dà laoidh fa leth a bh' annta an toiseach, agus a chaidh an cur còmhla le neach-deasachaidh là de na làithean. Oir chunnaic an neach-deasachaidh, chan eil fhios againn cò a bh' ann, gun robh iad ceangailte ri chèile, agus ma dh'fhaodte gun robh iad fa leth an toiseach, gun robh iad neo-eisimeileach an toiseach, ach tha streang, mar gum biodh, tha dol, tha sruth a' dol tron dà laoidh seo, agus tha e a' dèanamh ciall gum bi iad còmhla, tha cuspair a tha gan toirt còmhla. Agus 's e sin mar a tha facal Dhè ag obair, agus mar a tha sinn a' faighinn eòlas air an Tighearna ann am facal an Tighearna agus ann an obraichean an Tighearna. Agus rud ma dh'fhaodte nach eil sinn buailteach a bhith a' smaoineachadh air, nuair a tha sinn a' smaoineachadh air an t-Salm a tha seo, eòlas oirnn fhèin cuideachd. Agus bidh sinn a' beachdachadh an-diugh fon dà cheann seo, eòlas air Dia agus eòlas oirnn fhèin. Anns a' chiad dol-a-mach ma-thà, eòlas air Dia. A-nis, tha mi a' creidsinn gu bheil buaidh taobh a-staigh, buaidh, an impulse taobh a-staigh, gus eòlas a chur air Dia. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil sin ann taobh a-staigh a h-uile duine, aig ìre gu math, math bunaiteach. Tha am buaidh seo ann, gus a bhith a' faighinn eòlas air rudan nach eil sinn a' faicinn. Gu bheil tuigse aig ìre air choreigin, gu bheil barrachd ann na na rudan a tha sinn a' faicinn mu thimcheall oirnn. Gu bheil rudeigin nas motha ann na tha sinn a' faicinn nar beathannan. Bha sin fìor do mhuinntir baile na h-Aithne, mar a tha sinn a' leughadh ann an Gnìomharan nan Abstol, anns an 7mh caibideil dìreach, nuair a bha an Abstol Pòl a' searmonachadh aig an Areopagus ann am baile na h-Aithne, agus thuirt e, an sin air seasamh do Phòl ann am meadhan Areopagais, thuirt e, a mhuinntir na h-Aithne, tha mi a' faicinn gu bheil sibh anns na h-uile nithean cràbhach thar tomhas. Oir air dhomh a bhith a' dol seachad agus ag amharc air ur nithean naomha, fhuair mi altair air an robh an sgrìobhadh seo, don Dia neo-aithnichte. Uime sin, esan dom bheil sinn a' dèanamh adhraidh gun eòlas agaibh air, is e a tha mise a' searmonachadh dhuibh. Bha Pòl a' cleachdadh an rud sin a chunnaic e, an altair a chunnaic e anns a' bhaile. Agus a bhith a' tòiseachadh a bhith a' searmonachadh soisgeul Ìosa Chrìosd. Ach 's e an rud a bh' ann a tha cudromach an seo airson na tha mise ag ràdh, gun robh muinntir na h-Aithne, ged a bha diathan gu leòr aca ann an da-rìribh, eadar Zeus agus Hermes agus Hera agus na diathan agus na ban-diathan eile a bh' aca, bha iadsan fhathast ag iarraidh rudeigin a bharrachd. Bha iadsan fhathast a' tuigsinn gun robh rudeigin eile nach robh aca. Bha am buaidh seo, an impulse seo fhathast aca a bhith a' sìreadh an rud eile a tha seo, an eòlas eile, an Dia eile, rud gum bi iadsan a' smaoineachadh ann an Greugais, an logos eile, am facal eile nach robh aca. Bha feallsanachd aca, bha creideamh aca mar-thà, ach bha iad fhathast a' feuchainn ri rudeigin eile a lorg. Agus tha mi a' smaoineachadh an rud sin a bha fìor ann am baile na h-Aithne ann an làithean an Abstol Phòil, gu bheil e fhathast fìor an-diugh. An-diugh nuair a tha tòrr daoine ag ràdh gu bheil linn a' chreidimh air seachad, anns an dùthaich againne co-dhiù, gu bheil sinn ann an linn a tha iar-Chrìosdaidh, post-Christian, a-nis, agus tha daoine a' smaoineachadh nach eil feum aca air Dia idir. Tha fhathast fìor ma tha thu a' dol a-steach do bhùth leabhraichean sam bith, ann am baile sam bith, baile beag no baile mòr, gum bi thu a' faicinn sgeilpichean le spirituality agus self-help agus leabhraichean air na cuspairean a tha seo. Bidh daoine fhathast a' faireachdainn gu bheil rudeigin nas motha ann, nach eil iad a' faicinn mu thimcheall orra, ach tha tuigse aig ìre air choreigin gu bheil barrachd ann. Sin fìor, ma tha sibh, fios agam, bidh sibh fhèin a' cleachdadh na meadhanan sòisealta agus rudan mar sin, ach rud a tha gu math cumanta, nuair a tha làraichean-lìn no tha iad ag iarraidh fiosrachadh mu dheidhinn a bhith aca airson a reic do chompanaidhean eile agus mar sin air adhart, gum bi iad a' faighinn ceisteachan mu dheidhinn an e fear no boireannach a th' annad. Dè dath do chraicinn, mar eisimpleir. Dè do bheachdan poilitigeach. Agus cuideachd bidh gu math tric, bidh ceisteachan ann mu do chreideamh. An e Crìosdaidh a th' annad, an e Muslamach a th' annad, an e Iùdhach a th' annad, an e ana-chreidmheach a th' annad. Ach aon category a th' ann, anns na ceisteachan a tha seo, tha daoine ann spiritual but not religious. Oir bidh tòrr dhaoine a bhios ag ràdh nach eil iad a' creidsinn ann an Dia, nach eil iad a' frithealadh eaglais sam bith, ach gu bheil iad a' creidsinn gu bheil rudeigin a bharrachd ann. Aig ìre air choreigin, ma dh'fhaodte gu bheil iad rud beag mar a tha iad ag ràdh ceòthach-sgeòthach mu dheidhinn, nach eil beachdan soilleir no creideamhan stèidhichte mu na rudan eile anns a bheil iad a' creidsinn. Ach aig ìre air choreigin, tha iad a' smaoineachadh gu bheil barrachd ann. Spioradan ann. No ainglean ma dh'fhaodte. Ach co-dhiù tha iad a' creidsinn gu bheil barrachd ann na tha sinn a' faicinn. Bha Pòl ag ràdh, nuair a bha e am measg muinntir na h-Aithne, agus mar a thuirt mi bha diathan gu leòr aca mar-thà, gun robh esan a' dol a bhith a' cur an cèill an Dè seo a bha neo-aithnichte dhaibh. Bha esan a' dol a bhith a' searmonachadh an rud ùr dhaibh. An rud nach robh aca, bha esan a' dol a thoirt thuca, agus b' e sin soisgeul Ìosa Crìosd. A' dol air ais dhan an salm againn, an 19mh salm, tha am bàrd seo ag ràdh nach eil nàisean sam bith ann, nach eil sluagh sam bith ann, nach eil a' faicinn glòir an Tighearna ann an nàdar. Oir tha a h-uile rud a chruthaich an Tighearna tro fhacal aig an toiseach, nuair a labhair e, tha iad ann agus tha iad a' foillseachadh glòir Dhè. Eadar reultan na h-oidhche agus stuaghan na mara, eadar na beanntan a tha cho mòr agus flùraichean a tha cho beag, tha a h-uile rud ann, an cruthachadh gu lèir, a' cur glòir Dhè an cèill. Ach airson eòlas nas mionaidiche fhaighinn air an Tighearna, chan ann a-mhàin a bhith a' faicinn a ghlòir, ged a tha sin mìorbhaileach, is ged a tha sin a' togail ar cridhe gus moladh a thoirt dha, tha an lagh deatamach, tha facal Dhè deatamach, agus 's e sin far a bheil an dà leth dhen t-salm a' tighinn còmhla, gun robh an neach-deasachaidh a chuir an dà laoidh còmhla ann an Salm 19, gun robh iadsan a' faicinn gun robh an dà rud seo, nàdar Dhè, air a ghlòrachadh ann an nàdar, na rudan a chruthaich e, agus facal Dhè sgrìobhte anns an lagh, gun robh iadsan ag obrachadh còmhla gus eòlas air an Tighearna fhoillseachadh do chàch. Bidh sinn a' coimhead air glòir Dhè anns na rudan a tha sinn a' faicinn mu thimcheall oirnn. Ach 's e lagh an Tighearna a tha ag iompachadh an anama. Is e fianais an Tighearna a tha cinnteach, a tha a' dèanamh a' bhaoghalta glic. Is e reachdan an Tighearna a tha ceart agus a tha a' dèanamh a' chridhe aoibhneach. Agus is e àithne an Tighearna a tha glan, a' soillseachadh nan sùl. Tha eagal an Tighearna fìor-ghlan. Agus càit a bheil sinn ag ionnsachadh eagal an Tighearna? 'S ann am facal Dhè a tha sinn ga ionnsachadh. Tha sinn ag ionnsachadh reachdan an Tighearna, tha sinn ag ionnsachadh àithne an Tighearna agus eagal an Tighearna, anns an fhacal, anns a bheil e a' foillseachadh e fhèin dhuinn. Agus mar sin, ma tha sinn a' feuchainn ri eòlas nas fheàrr, eòlas nas pailte, eòlas nas doimhne fhaighinn air an Tighearna, tha againn ri bhith a' meòrachadh air fhacal, tha againn ri bhith a' cur tìde seachad leis na Sgriobtairean. An dà chuid, an t-Seann Tiomnadh agus an Tiomnadh Nuadh, a bhith a' meòrachadh orra, a bhith a' craicneachadh mar gum biodh na faclan a tha seo. Gu bheil sinn a' faighinn, mar a thuirt mi roimhe, eòlas iomlan air an Tighearna idir. Ach nas motha a tha sinn a' leughadh fhacail, nas motha a tha sinn ag èisteachd ri facal Dhè, agus a' meòrachadh air facal Dhè, bidh ar tuigse air an Tighearna a' fàs nas doimhne agus nas pailte gun teagamh sam bith. Oir tha an Tighearna ag iarraidh gum bi sinn a' faighinn eòlas air. Sin as coireach gun do thug e dhuinn a fhacal. Tha e a' foillseachadh e fhèin dhuinn na fhacal. Agus tha cothrom againne a bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn agus a bhith a' fàs dlùth ris on fhacal. Is ann tro bhith a' faighinn nas eòlaiche air an Tighearna tro fhacal a bhios sinn nar coiseachd còmhla ris air an t-slighe. Tha Daibhidh ag ràdh anns a' chiad Salm, is beannaichte an duine sin nach gluais ann an comhairle nan aingidh, agus nach seas ann an slighe nam peacach, agus nach suidh ann an cathair an luchd-fanaid, ach aig a bheil tlachd ann an lagh an Tighearna, agus a smaoineachas air a lagh-san a là agus a dh'oidhche. Mar sin, a' cur seachad tìde ann a bhith a' meòrachadh air facal Dhè, ann a bhith a' leughadh facal Dhè, bidh sinn a' leantainn a shlighe-san nas dlùithe agus nas dìlse na bhios sinn ma tha sinn a' feuchainn ri bhith a' dol às aonais. Tha Arthur Weiser ag ràdh mun t-Salm a tha seo, "For the poet, the law is the point at which an encounter takes place with the living God, who reveals himself in the law." Tha e a' foillseachadh e fhèin anns an lagh, agus ma tha sin fìor a thaobh an lagha, tha e fìor cuideachd anns na Sgriobtairean air fad, oir is e facal Dhè a th' anns na Sgriobtairean air fad. Tha sinn a' leughadh gu math tric anns leabhraichean nam fàidh, mar eisimpleir, gu math tric aig an toiseach bidh iad ag ràdh, thàinig facal Dhè gu X, ge b' e am fàidh a sgrìobh an leabhar sin. Mar sin, chan ann a-mhàin an lagh, ach na fàidhean cuideachd, agus na Sgriobtairean air fad, 's e sin far a bheil sinn a' faicinn cò a th' ann an Dia. 'S e sin an encounter that takes place with the living God. 'S e sin a' coinneachadh ris an Dè bheò anns na Sgriobtairean. Agus ma tha sinn ag iarraidh eòlas nas fheàrr a chur air neach sam bith, dè tha sinn a' dèanamh ach a bhith a' coinneachadh riutha, a bhith a' bruidhinn riutha, a bhith ag èisteachd riutha, agus tha sin cho fìor a thaobh an Tighearna 's a tha e a thaobh neach sam bith eile. Agus seo far a bheil fhacal-san, seo far am bi sinn a' tighinn gus a bhith ag èisteachd ris, 's e na Sgriobtairean. Ach tha an Salm cuideachd a' bruidhinn mu dheidhinn eòlas oirnn fhèin. Ma tha sinn a' dol air ais dhan Salm agus dhan dara earrann deug, cò a thuigeas a sheachrain, 's e sin a sheachrain fhèin. O lochdan dìomhair glan thusa mi. Mar an ceudna, o pheacaidhean dànadais cùm air ais d' òglach, na biodh àrd-cheannas aca orm. An sin bidh mi ionraic agus bidh mi neochiontach o easaontas mòr. Ciamar as urrainn do dh'eòlas a bhith againne, tha e ag ràdh. Ciamar as urrainn dhomh a bhith a' faighinn a-mach dè tha taobh a-staigh dhìom, dè tha nam chridhe, ann an da-rìribh. Oir tha rudan ann taobh a-staigh nach bi sinn fhèin a' tuigsinn. Ach tha e a' gairm air an Tighearna seo, tha e a' guidhe air an Tighearna seo, thig taobh a-staigh dhìom agus glan às na rudan a tha annam a tha salach agus a tha truaillte, agus ciamar a bhios mi a' faighinn eòlas air nan rudan sin ach tron lagh, ach tro fhacal Dhè. A-nis, tha dòighean ann anns am bi daoine an-diugh a' feuchainn ri eòlas fhaighinn air dè tha taobh a-staigh, ann an saidhc-eòlais, mar eisimpleir, agus cuideachd tha mi cinnteach gum bi sibh uile eòlach air na personality tests a bhios a' dol mun cuairt o àm gu àm, agus iad a' feuchainn ri bhith ag innse dhut cò a th' annad, dè seòrsa duine a th' annad. Ach tha ìre eile, tha ìre ann a tha nas doimhne na saidhc-eòlas, is tha nas doimhne na tha mar gum biodh behavioural inclinations, agus 's e sin nàdar an duine. Agus cha bhi sinn a' faighinn eòlas air nàdar an duine ach tro na sgriobtairean. Oir tha na sgriobtairean ag innse dhuinn an toiseach gun robh sinn air ar dèanamh ann an ìomhaigh Dhè. Ann an ìomhaigh Dhè tha sinn air ar dèanamh. 'S e sin ar nàdar, ach tha briste, tha truaillte tro pheacadh. Tha an t-Abstol Pòl ag ràdh anns an earrainn de Ròmanaich a chaidh a leughadh dhuinn le Heini roimhe, anns an 7mh caibideil ann an litir a chum nan Ròmanach, agus aig an 7mh earrainn, cha b' aithne dhomh peacadh ach tron lagh, oir cha bhi eòlas agam air sannt, mun abradh an lagh na sanntaich. A-nis, tha cultaran air feadh an t-saoghail, tha iad uile eadar-dhealaichte nan dòighean aca fhèin, agus tha lagh aca fhèin aig gach aon aca. Ach tha rudan ann a tha aca gu coitcheann. Tha gach cultar ag ràdh, tha mi cinnteach, gu bheil e nas fheàrr a bhith ag innse na fìrinn na a bhith ag innse breugan, mar eisimpleir, agus rudan mar sin. Tha rudan ann a tha eadar-dhealaichte, tha rudan ann a tha ceart agus iomchaidh agus moralta ann an aon chultar, ach bidh daoine ann an cultar eile a' smaoineachadh gu bheil e ceàrr no nach eil e iomchaidh agus mar sin air adhart. Ach tha aig aon ìre, mar a tha am bìog againn, an impulse againn gus eòlas fhaighinn air rudeigin a tha nas motha na tha sinn a' faicinn nar beathannan. Mar an ceudna, tha bìog againn gus beatha mhoralta a bhith againn. Tha rudeigin taobh a-staigh aig ìre air choreigin a tha a' feuchainn ri bhith math. Ach chan eil e comasach dhuinn a bhith a' fuasgladh trioblaid sam bith gun a bhith a' tuigsinn nàdar an trioblaid an toiseach. Agus is ann tro na sgriobtairean a tha sinn a' tuigsinn nàdar trioblaid nàdar an duine. Is ann tro na sgriobtairean a bhios sinn a' tuigsinn dè th' ann am peacadh, dè chaidh ceàrr taobh a-staigh. Tha na sgriobtairean ag innse dhuinn gun deach ar dealbhadh ann an ìomhaigh Dhè, gun deach an ìomhaigh seo air a thruailleadh, air a mhilleadh le peacadh. Ach chan e rud eu-dòchasach a tha sin. Oir tha an sgriobtar cuideachd ag ràdh gun tàinig Ìosa gus ar saoradh on a sin. Gun tàinig e dhan talamh a tha seo mar dhuine, ann an nàdar an duine, an dà chuid nàdar Dhè na lànachd agus nàdar an duine na lànachd, agus ann an seo gun do naomhaich an fheòil. Gun do naomhaich e an fheòil. Agus mar sin an rud a bha truaillte roimhe, an rud a bha grannta, an rud a bha briste, an rud a bha caillte, tha a-nis air a ghlanadh, oir thàinig Mac an Duine a' sireadh agus a' teàrnadh an nì sin a bha caillte, tha Ìosa ag ràdh. An rud a tha eu-comasach dhuinne, a bhith a' faighinn làmh an uachdair air ar peacaidhean mar a tha Pòl ag ràdh, an nì nach eil mi ag iarraidh agus mar sin air adhart. Tha e comasach do Dhia. Cha robh e comasach dhuinn ar nàdar fhèin a ghlanadh, ar nàdar fhèin a naomhachadh. Ach tha e comasach do Dhia agus b' e sin a rinn e. Mar sin, ma bhios sinn a' sireadh eòlas nas fheàrr oirnn fhèin agus air ar nàdar fhèin, tha againn ri bhith a' tòiseachadh leis na Sgriobtairean, agus a bhith a' leughadh mar a thuit sinn nar peacaidhean. Agus tha againn ri bhith a' leughadh mu dè th' ann am peacadh, agus a bhith a' tuigsinn nàdar a' pheacaidh, agus a bhith ag aithneachadh peacaidhean. Ach cuideachd tha againn ri bhith a' leughadh agus a' meòrachadh air mar a thàinig Ìosa gus ar saoradh on a sin, on nàdar sin. Agus bidh sinn a' tuigsinn na fìrinne ghlòrmhor a tha sin, gun do naomhaich Ìosa ar nàdairne, agus gum bi sinn air ar glanadh anns an ùir. Sgrìobh Pòl ann an àite eile anns an litir aige a chum nan Corintianach, anns an 15mh caibideil, agus ann mar sin a bhios aiseirigh nam marbh. Cuirear ann an truaillidheachd e, togar ann an neo-thruaillidheachd e. Cuirear e ann an eas-urram, togar ann an glòir e. Cuirear ann an anfhannachd e, èiridh e ann an cumhachd. Cuirear e na chorp nàdarra, èiridh e na chorp spioradail. Tha corp nàdarra ann agus corp spioradail. Tha Ìosa a' fosgladh dhuinn na dorsan a bha air ar dùnadh a-muigh. Tha Ìosa a' fosgladh na dorsan dar corp spioradail, agus ag ràdh, thigibh a-staigh. Oir sinne a bha truaillte, sinne a bha fann, sinne a bha ann an eas-urram, mar a tha Pòl ag ràdh, tha ar nàdar air a bhith a' naomhachadh tro ìobairt agus tro bhàs agus tro aiseirigh Ìosa Crìosd. Mar sin, a chàirdean, anns an dealachadh, 's e m' ùrnaigh agam an-diugh gum bi sinn uile a' faighinn eòlas nas fheàrr air nàdar Dhè anns na Sgriobtairean. Gum bi sinn uile a' faighinn eòlas nas fheàrr air nàdar againn fhèin o na Sgriobtairean. Agus gum bi sinn uile a' faighinn an eòlas agus an dòchas mun nàdar againn a tha air an ath-nuadhachadh, air an glanadh agus air an naomhachadh ann an Crìosd. Amen. Seinnidh sinn aon uair eile a chum cliù an Tighearna, a-rithist anns an 19mh Salm agus a' seinn an 11mh earrann. A' faotainn rabhaidh fòs a tha d' òglach-sa uap' a-ghnàth, 's nan coimhead cùramach gu dearbh mòr-thuarastal a tha. Cò thuigeas uile sheachrain fhèin? Glan o lochd dìomhair mi. O pheacaibh dànadais air ais cùm d' òglach fhèin, a Dhè. Na biodh ac' àrd-cheannas orm, an sin biom trèibhdhireach, is fòs on pheacadh mhòr bidh mi fìor ionraic neochiontach. O Dhia, mo neart 's mo Shlànaighear, an deagh thoil gabh uam fhèin na smuaintean tha an cridhe staigh, is briathran glan mo bhèil. Na rannan a tha seo, a' faotainn rabhaidh fòs a tha d' òglach-sa uap' a-ghnàth, air fonn Kingsfold. A' phutan rabhaidh fòs a tha, d' òglach 's a uaip a-ghnàth, 's nan coimhead cùramach gu dearbh mòr-thuarastal a tha. Co thugas uile sheachran fhèin, glan o lochd dìomhair mi, o pheacan dàna-dais air ais, cùm d' òglach fhèin, a Dhè. Na biodh Ach gu bheil mi fìor innrigneach an toirt. O Dhia, mo Dhia, is mo leanabh, an deagh ghabh uam fhèin. Na smuaintean tha am brìgh is taigh, is briathran glan mo bheul. Agus a-nis gun robh beannachd an Tighearna uile-chumhachdaich, beannachd an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh, maille ribh a-nis agus gu sìorraidh. Amen.